وأبواب صحتنا وأبواب صلاتنا وأبواب عافيتنا وأبواب الجنة. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا والآخرة بحق سؤالنا بنبيك وتواصل الدنيا والآخرة. واغفر لنا برحمتك. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمنا كما ربيانا صغارا. ولجدنا ولجداتنا ولمشايخنا ولشيخاتنا ولمن حضر معنا وعنا جميعا من المؤمنات والمسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل الله تعالى يا كريم. Ulang kau onggi curiga, aku tetap cinta bamu. Ulang kau onggi cemburu, aku tetap sayang bamu. Bertemu ni tangan Tuhan, maha dekep pe tebahan-bahan. Dek enggo kita sungguhi, mendoa berilahi. Kita jaga cinta suci, ulang pernah kita janji. Semua kena pudi pagi, kau buat aku jadi. Ulang kau onggi curiga, aku tetap cinta bamu. Ulang kau onggi cemburu, aku tetap sayang bamu. Sabab aku ni mai dirimu, so tamat sekolahmu. Ulang gegar cinta, cita-citamu, patah tengah kecewa orang tua. Rintangan, cobaan sanggup kita hadapi, segala ujian sanggup kita lewati, karena tercapai tujuan, jaga menjalin hubungan. Ulang kau onggi curiga, aku tetap cinta bamu. Ulang kau onggi cemburu, aku tetap sayang bamu. Bertemu ni tangan Tuhan, maha dekep pe tebahan-bahan. Dek enggo kita sungguhi, mendoa berilahi. Kita jaga cinta suci, ulang pernah kita janji. Semua kena pudi pagi, kau buat aku jadi. Ulang kau onggi curiga, aku tetap cinta bamu. Ulang kau onggi cemburu, aku tetap sayang bamu. Sabab Hadapi segala ujian, sanggup kita lewati, karena tercapai tujuan. Jaga menjilai hubungan, karena tercapai tujuan. Jaga menjilai hubungan. Surat dia lah, kayak kan sama baju kalian. Lah, ada kancing, kancing, ha. Jangan ganggu, buat. Cara ke sana. Belum, belum, tidak, tidak. Jile-jile rupemu, ai mada wewayang. Nda bosan-bosan mata memandang, bibemu megah, kurung pembulan. Cebelok-cebelok mataku sayang. Ciremu penggi tetu manis, sehingga mada ni urungi pokis. Pumu kau pirang, kau rebonding sayang. Sangat ku, sangat aku bamu mada terhalang. Mada kenang ite salah ini bidang K T P. Bodi badanmu pe aduhai mahan senang ate. Sengkiri kon jadi ramaku, pasti ku setia. Gompahe dirimu, tetap aku puji. Jile-jile rupemu, ai mada wewayang. Nda bosan-bosan mata memandang. Iya. Daun sekian kali ini. Maunya dia apa yang bangsa? Ini memasuk ke dalam. Kono, tano lapang yang mau dia lembah. Usung. Pasal mungkin. Enggak kok daun itu le. Jinto awo ke, sing bawa jinto. Dangke kamu atang ke. Nah, beri pak kau nak, beri pak kau nak. Iya, iya, iya. Mana cek? Kayak mana nanti kau sudah itu naik? Ini sama dengan mau naik kan? Nasi lagi. Kau betul. Go, pudi, na, pudi. Go, pudi. Menambah daging rawa kurang muatku. Kandu. Weh, weh, gantian, trip 2, nanu, trip 2, aku mau ke dia. لم يهتلم قط طه مطلقا أبدا، وما تثاءب أصلا في مدى الزمان. Min piti lam pe mada pernah di Nabi terselama-lama, mada kana pernah puhe Nabi tersepanjang masa. منه الدواب فلم تهرب وما وقعت ذبابة أبدا في جسمه الحسن. Segala hewan pe mada laus tenggo jumpa perut Nabi ta, na lenga mo pe mada cinep tebel tubuh Nabi mulia. بظلفه كأمام رؤية ثبتت، ولا يرى أثر بول منه في علن. Pudi Nabi di kita ato bagi adab napa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur alhamdulillah. Rulun diucapkan puji syukur kepada Tuhan Maha Kuasa. Karena kepada Tuhan buat membawa kesehatan dan Tuhan lapang, sehingga kita mendapat melangkah kaki, satu malam kenangan, dan kita hendak tanda rulun keluarga batang dalam. Dengan rata kena kita beri mengucapkan selawat kepada Tuhan. Mudah-mudahan semakin ada tuntun kita semangat di belakang orang ini, kita bagi amin, amin, ya rabbal alamin, kita ucapkan rulun kepada Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Hormat kami kandu Tuan Pemamanan satu pemilu pemilu. Terutama kami untuk Tuan pemangku adat semua negara betul. Imam, khatib, tokoh masyarakat, tuan kami hormati. Tuan Pemamanan kepada semua. Izinkan kami aku mecerok bandu Tuan Pemamanan. Aku mecerok bandu menua pengaruh pada pengamata. Karena aku mecerok bandu itu baik Tuan Sukut dengan izin perintah sempurna. Serta aku mecerok bandu sambil wajah waktu nambahi pengalamanku. Tuan Pemamanan kepene sepuluh ekor. Ibarat kepene kayu, enggo kepene laut bertugas kepene. Kepulu semua berwenu, enggo kepene sebuah bulu, kepene enggo tubuh, kepene ni bagas kau, dua bahu enggo. Sebelum kepene rusuh subahna, ia pun nanti niat untuk mengundang kepene kami, pun Tuan Pemamanan. Warina kepene pun, semua matuna, satu kepene. Ia mempersiapkan kepene akan sekolah, sepuluh samping. Enggo kepene ni kira pun mulai. Ni ada mungkin dah. Jadi ni bagas edi pe tuan, Tuan Pemaman semua pun sesuai dengan menurut kampe sekitar janji yang ditawarkan ke wari dewa. Tapi semantakan gua pernah kamu sebahagian teman sebahagian kita sentuhan. Gua pernah wali kita buku situ makin kami melangkah ke kiri. Terus gua datang uang gua itu bersah semua dari sebagai datang uang ni nami. Dengan rangka tujuan kita yang memenuhi undangan ni nami. Serta motivasi kita sangat berat terus tumbuh dan betul. Ni bagas kepene tuan pemamanen mari kepene lepas dapet batas kepene sebelah seluruh. Mule wali kepene malu, sang malu kepene wali kepene kira sekali kepene. Rumah halas kepene tuan pemamanen semua rumah. Makan berbahagia kene ende semua dulu. Ende makne sabungen silime-lime, kepene mandu. Tanduk sarane awe pun aku anak aku pade suare aku betul akan besar di wajah situ nambahi pengalaman tu. Tuan pemamanen, angkat tangan ku sepuluh sembah sujud ade tuan pemamanen. Wai kepene rie mancap kepene due sebagai betul pun kepene jaye dengan lepai kepene tue ape. Imbangen kepade sabungen seluruh mulie wai kepene tu sini tu. Ibaratne kepade tubuh karena tu pun ilmu kepade tidak tentu dengan lahir sini dengan. Apalagi sini situ makne. Ende pe kami kene tuan pemamanen, lot sesampun, lot setengah, lot kene situ. Tetapi alhamdulillah kene tuan pemamanen tak boleh menghabis waktu. Bagi kami kene tuan pemamanen situ. Atas sepakat kene tuan sepuluh wujud tuan. Ade kene tuan pemamanen 10 dan 16 minus 160 wujud tuan pemamanen. Tuan pemamanen. Tuan pemamanen sini kene ga aku jadi kene ni kandu, mane kene aku pencuri ni kandu. Ende ni kene ucap simpan lah, semua mandu biase, aku ni semua bunyi ulang kate, kalau kami kene. Kite dah kene orang, sebagai kate, buat lebih nak kite pasal. Aku mengucap malam orang, malam hari aku ucap gajah sah mandu tuan pemamanen sendiri. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mari izin kandu tuan sukut atas luang waktu bersuare suntuk. Semenjak kembali pagi hari buat tagal mantik seluruh due. Kamu kali cepat mati hati-hati, lupe kami lalu kawan kami. Jadi bagas ende pe kami dah. Sesuai kane kandu dah ndage buat ketike hari. Mane anak malu kami kandu dah. Awas dengan tingkung di gawang. Betul-betul pulau itu. Misal kasi sabu kasi itu yang dah sesuai kane kandu dah kati talak setuan mude atau kati ketue. Mulai bulan seputih putih tuan sukut. Hari talak mau semua. Panpinang sukut kite dudukken sepuluh tuan sukut. Kai kin makne lepas dan Ende pe tuan pemamanen sini kan. Kene kalau pun ko pakai nindu senang ko aku. Sementare memang aku paken kutong berong. Tetapi ende pe kene tuan pemamanen lebih senang. Bukan datang kepade si Simpang Telu. Lalu kolu kepade si dalam belang. Made lot lawan aku dah sini aku ulang ka menang. Seribu aku mengharapken, ende aku serahken ke mandu kene, ende ulang gedang-gedang, ulang belang tahu aku betul. Jadi bagian dia boleh. Dia bagian ini dulu pade kali. Jadi bagas ende pe kan juge. Si kandu dulu kene dage kandu dah sekedar tahat sekedar sini. Kalau dulu kan kate orang Alas kan dah, kate orang dulu kembali sebentuk. Kate orang kan itu tidak mantap. Si kami dulu kene dah orang dah kalak bagi terus ini. Lot menggelar sesampun, lot setengah, lot kami sendiri. Si kandu dulu kene setengah. Ende pe kan udah, aku gelombang-gelombang ni gelombang. Pemamanen kembaliken dengan kesepakaten kami tuan sukut, kami sempur atau bersuruh untuk kami dapet tuan pemamanen. Mase ni kami sedang mase ni kuliah. Go kami khususne mendapetken tuan pemamanen. Jadi make aku sampaiken ke depan. Jadi begende kabar mantan wali negara Aceh hari tokoh adat kami Lawe Jawa ini. Jadi ende tentu dia yang berhubungan saudare tunggu kembang gelombang ini. Gedang ni kesukat ne, berat ni ketimbang, hendak lebih tinggi suare, tidak minta berberat. Cume berdebat dengan dia kami. Dia punya kerupukan, 16 dia kerupukan anak malu, tunggu kite terime. Belum, belum. Alhamdulillah. Jadi begende, sesuai kane dengan dapet ketike hari. Artine sesuai kane kene sekali. Kite buke dengan kite, kami pinjam itu. Bukan ade itu kene, artine kalau ketike hari kene. Si dulu kene lain. Sebenarne ade pun penghapusen kene penghapusen. Penghapusen, penghapusen. Alas juge tu penghapusen. Ende pe tuan pemamanen tu, pun yang dagai dawa, petang minggu bulan dekat. Dia kutu natang dok dia betul ya si pangkal. Dalam kal, lalu golong bekas kene dan berpelang. Ende enggak kusahken menurut kene tuan siape. Kene orang menang, aku si pun dah ape. Sampai aku dah jauh lagi, si aku. Bagaimane kau sampaiken, masuk kite gedang-gedang. Oke, lalu, lanjut dulu lah. Go, sikat. Jadi begende kan, sesuai berkat ketike hari sudah kami keluar dari kodon. Membuke dulu kan, kandu dah, gune kandu dah ade ketike hari artine. Bukan sabungen silime-lime bangun, pikir terpilih Alas sembang tenang kan ini. Mungkin kandu dah malam mase mandang Alas dan go kandu dulu sabungen silime-lime. Belo selambar, kapur sempalit, kacu sini, pinang sebagi, bako sekento. Mari cukup pakai ini pimpinan. Ini pimpinan dulu bagus. Yang mantap kita orang jahit. Ini pinggul kami terima. Jadi bagas ende pe, karena kami itu kan dah lantang di dalam, kami dalam ini dah menguapkan sebenarnya. Enda sebenarnya polis sampai ke bandu. Ibarat tu wani kandu tunggu mulai jinak kandu menumpau bawa oleh kandu. Ulang ni tuan sukut kanda harapken kandu bagi manisen. Ulang ni antara manisen, sambako, sang di pinggul di tahun yang itu. Jadi bagas ende pe kanda, tentunya sekedar tahap sudah sudah sungan. Cukup alu kedua kami lintasi, dalam dapat pun kami tangkap kanda. Kami kalau dapat menteri bahan nyatu, dan artinya anak malu kami ni handa kanda. Ende pe, mata kami dari lembut sebandung. Dia kena kanda kerat, mengalami pas dalam, betul-betul pun, sudah KTP nasional. Lalu kanda, kami pun kami ini kanda. Tagal bala belum kita di wangkal kan. Sambil belum terbuka nanti kan polisi kan dah temang dengan Pak Jago. Tapi jadi kita dah singgah kita pun dah sebuah mabuk. Ende pe dah kami ni cel pun di pun ke pajak mesti kan dah. Ende pe sekedar tahap kami sekedar sunyi nami. Ulang kandu tu beli ni, ulang kandu tu beli kan dah. Tentunya ende pe kan dah, kami dah tiga ni kan dah. Artinya memenuhi undang ini. Jadi bagas ende pe, kan dah ku pegerang itu kan dah, ende pe ulang tuan sukut kan betul-betul mertua Islam, sebutkan kita. Dan ulang kami kapaken betul-betul mertua Islam. Dia mungkin dah angin rompus hubungan dalam tulang untuk sekandar. Ende pe kan dah, luah mengamu, kedua boleh aku berbanak malu kami. Mungkin usah luar apa. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Kaya kang kasong kepene si mepucuk madu. Lita ulan kepene pulih de meje. Ndak lot kami harapken tuan pemamanen roh kandu bue mabadu. Nggo tandok depang pelin kandu ande ni dalam senak kaso tu kandu bue bekempundu. Nggo senang ate. Amanah nggo tuan pemamanen ering nggo jadi tambahken nggo bagas pintu. Galang nggo tuan pemamanen jadi bantah tuan mangan ku jadi bue ku. Insya Allah, malu gombos dan kebeka angin semang mereka nak kubusikken kebagian tuan tak kalah. Kena melekot kita tong suaken tuan. Betul, sekali halaman. Begini mereka apa, sampaiken kebagian tuan pemamanen. Ibarat tali, kena pada dari pedang-pedang, pada kena dari lantang-lantang. Pada kena, pada kubur dari belantang-belantang. Jadi, ku sebagai saya dua pelin, petang pujana, tuan pemamanen ibaratna. Kesam ida jimatan nggo kena kita dahanken. Akhir mupakat pe nggo kena tumbung. Pengendo malam kena di surat masukken. Nanti kami tuan pemamanen ini tuan. Tuan pemamanen, handa ma kita mula buka, pada sama ini, semua ini, jagai anak saya semak rasakan. Insya Allah, mudah-mudahan, kalau kita mau ini, tambah dapat nanti sebagai agama, tambah pulang mati, bukan pulang, dia bukan pindah mati, begitu, kalau ada sanggup, dia nanti, itu bukan tawangan, kamu yang semakkan. Jadi, begini, kata, yang suka tangkap, tuan pemamanen, kami ucapkan, mudah-mudahan. Dan syukur, tuan pemamanen, mudah-mudahan, kami ucapkan, tuan, aku dengar, mudah-mudahan, kami, kami semua, tuan, kami akan tak baca, tuan. Tuan, kata, sampai ke tuan. Apa, tuan? Leka du ketiga hat di benda tagal bagi dulu, benda sepuluh kumi benda. Cuma leka du hat peluang, benda situ simpang, benda simpang. Untuk ini benda ketiga hat di pintu cukup daripada awal. Untuk pindah ubah ni benda usia 15 semua sepuluh sekarang. Ini agak maju, benda kami. Alhamdulillah Rabbil Alamin, sah pun lagi ya. Kerana itu tuan pemamanen awak perkabin kami memang kita siap, supaya siap sama pun pakai manusia pun yang nak siap pun Allah tahu. Kerana awak pun hidang kita ada di atas, disediakan anak malu kami. Satu pun kami ada. Tama sensi nan saya na ya orang makan di pusu. Tama tasuk pun kerana anak kami bulan kami pusu pun tuan pemamanen semua pun dengan malas lagi harap aku. Lemah aku tuan pemamanen, tuan pemamanen itu. Sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndak kandu tawari tuan sukut ndak orang dengan ini bikin cuma doang. Itu kan sesuai undang-undang kita payah. Itu dah kandu pilihan kami kan tidak undang keduan. Memang menantang dalam menantang ini. Jadi bagas ini. Anak Muara Baru undang kendah sebajo endang. Anak Lawe Ijo ngepak paka. Enggo kandu perintah keluarga ujang dumilang. Ulang kandu ganji kentarang jadi gempa. Selapin dari ku sampai ke bandu. Anto dulu tuan sukut bue salak, kita pelalu mende jile-jile. Ulang kandu bosan dan ulang kandu jelak, kawin lebih kandu sukut bagi jile. Selapin dari ku sampai ke bandu. Yang nomor itu pintu buat itu dah. Terus kita lebih itu dah. Saudara lebih akan ada singgung. Jadi ketika tidak mesti itu. Itu ini pada boleh kena. Mengeluk-eluk lebih kena dalam. Buah dan sukut tabuk. Beliau kan. Tidak ada kayu orang tu sikal membuat. Jadi yang dia dalam dia malam ni ada yang tengok izin dulu. Ada kan kita takut juga tidak izin dulu terus lagi kan. Upa kena udan, udan seka dempo, mengkepakatan, kena uang besok, kepene payung, mengkembangken. Yang kepakat tu, tuan sukut, tuan pemamanen, kepene semara selang. Terus gak kena dagang, jangan bilang. Terima kasih, siap. Angan gak, angan. Wilayah kami atau Dokumentasi yang kedua tadi. Tuan-tuan, silakan. Bagi semata kita. Semua perhatikan, perhatikan. Ulang sempat terlintas, ada saudara yang ada undangan. Ulang agak jauh, no. Terus, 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 terus. Bagi semata kita. Joko. Dah siap kau? Terus kak, terus kak. Bagi semata kita perhatikan. Rumah kau cari. Perhatikan. Selagi dulu, terus konsultasi. Lalu menonton. Ya, alhamdulillah. Besok hidangan begini. Yang tidak ada apa lagi dah agak sesuai dengan standar deh. Terus, terus. Sokau ekekan, walau bumi nderita, ulang kau lenggongkan. Tulus bagas ateku, pamu nenggiku, sebuah gelarmu di bagas jiwaku. Ulang nange kau ragu, cintaku tetuhu. Kau hami nenggiku, so akhir hayatku. Percayalah sayang, ulang nange kau ragu, aku hoye ngerayu, cintaku tetuhu. Sumpah aku mejanji, tebe ilahi, ndak mungkin dirimu aku sakiti. Gat kae katekala, maso kau ekekan, walau bumi nderita, ulang kau lenggongkan. Percayalah sayang, ulang nange kau ragu, aku hoye ngerayu, cintaku tetuhu. Sumpah aku mejanji, tebe ilahi, ndak mungkin dirimu aku sakiti. Gat kae katekala, maso kau ekekan, walau bumi nderita, ulang kau lenggongkan. Gat kae katekala, maso kau ekekan, walau bumi nderita. Oke, dadah, dadah semua, coba. Dadah, dadah. Cikom, semuanya. Cikom, cikom. Semuanya dadah, dadah. Cikom. Senyum, senyum sambil dadah. Dia dah dia. Lihat kemari. Oke, coba lihat kemari. Tengoklah. Tengok kamera. Iya, senyum. Siram, siram, senyum. Siram. Dadah, dadah. Semuanya dadah, dadah. Oke, dadah. Dadah terus.